Jámoti ixu juchari je p'urhepechecha, ka intejtsïni xárhakachesïndi inte Tata Diósïri uéjperata, ka inte jurhaspti ikara inteni tsïtsïki ampe, inteki ísïmendueka, inteki pa iámenduecheri kurhimpekua ka márkueri ampe, ka inte ísï úrhasti erandutani ka t'ímarhaskutarantsï juchari p'indekua ampe, juchari mímixeti p'urhepechecheri. Je iámenduecha p'irani íni Tata Diósïri uandakua, inteki jukaka Tata Diósïri ka Tata Krístueri ampe, ka inte ixu úaka eánkuntsïni sïmiti tata k'urhecha, inteki jimini karakataka. Tata Diósï chánksïni jinguni jarhasti. Tata Diósïri iájperakua, eska na enga karapka Tata San Marcos. Amani. Ka ekaksï niárapka Kapernaumi, Jesusi inchaspti imani jurhiatekuani mintsikuarhikua